Oogatona shooche Kafi Televizhiine dabbechina'ot, and goore hane no Kafi Televizhiinooch chaa gaddaton hane noo yaaboona iituno tookki ciirooch bedaana. Yaago daamooto Addisu Mangasha taane no, anito dabbiimooch wogana taaleto. Kafi guude ndeqejechino doono Indashaw Kabbad Bonge katamen beechooch mashaamitina turistoo shaggi wotte xaa'e tuniyooch ubbiyoona bi qoodon kayo qaabihe getoona shalligichiton. Katameech ubbe dicoo beeti gallame hinnena'ona bekke beet guuteena'o toomocho mooshooch ciinnim kotoona yaato giimo malleteete. Mirat Abaraan Bonge katame qeeje taatedan mooshe koree ketooche bilanat qeemo dabbimo giddeemne. Bongi katamen beemooch mashaamiti tuniyooch, ebomono turiste shagge xaa'e bi tunemmooch ubbe beqqim kuxina'o boono heenoon kech beddiye iteyitone Kafi guuden deqejechino doono Indashaw Kabbadi. Bongi katame kice shuraarona dabbim goore dicci kaatena'o toomooch Kafi guude qeejo guudo dubbiyona qaxanena'ochi yaabechina'ona tookki gooqe ihaatiyoon geddite. Xoobocha Bongi katame gaawe shuraarena'ona bekkebeet iritena'on bekkiyeem time sanado, ebomono bare katamena'ochi shaahano xoobe qoodechina'och giddeta ihaatiyo giite. Ihaatiyona Bongi katame dicci hinnoona tollena'one immi shalligena'o tiita ebindech cammooche aalliyona shaddiyo deewim kaatena'o koteteete. Iritena'o daggooche katame plaanon quyona gaachi qayo, daqqon quyaani konteenarena'ona daakke kexina'on woddiibe woomo, katame xallittinon quye qayo, gamiye iiqqo giishache tunona kitaamite macco uumiyooch qoodiyecho tune qayo immina'ona barena'on tiijjona ebo shiintacho qaawihe getteete. Investimente uumiyooch mashaamit hinnon hallo, shuune mallon hallo, katame goyon kuphiyona leemaat turufaate shuraarooch bekkebeet iritena'on afaafinona biisho imo qaawihe getteteete. Bongi katamen wochi uumiyooch gamiye kice shuraaro qaawiyeem hinnoona hamo hakkaache. Ebicho ubbe qoodiyecho konjo geddi shuunemmocho malleteete. Katame daggooch bekkebeet diggittine iritena'ona hukkena'on dabbona dojjeem shaaddena'on daamona macce diggittinon quyo shiiche shuraaro tun beddiye iteete xoobe qoodiyechina'o. Yaabecho bi qoodona yamin shuuno afaafinona halle shalligena'on dice toomooch boono kech bedon kechemmocho shalligichiteete. Katame daggooch kotet gallame shuunena'on dabbiyona shappena'on tacho miidiyona komunikeshine qihe dane shafron goorecho tuniyo qaayimmo tuno xoobocha tiite. Bonge katame qeejooch hulle gutte xuggooch dooyet Ceegona Busxa gettebeet gafe beechina'o xalle uchi aachi muccona woddon boono iritoon gettiteete. Beechina'o boono qayinooch wocho icheemmooch echeteete. Naasir Tamam qanne taanoon Taammene Bayyan dabbimmon giddeemmone. Bi koceeto yimenon hadditi qaaba bi giime Toophiye maccenochi woraafe poletikoona qeejje dagge tunet Bonge katamooch taatoona giibeti qicceno beetaana beechina'o yemene wotti boono uchaachi iritooche keyaacheete. Ebichi gudoona no yibbaati katamooche Busxa gettebeet gafe beechina'o oogiche uchaachi iritooch boono gimon gattiyeete. Beechina'o no adoochi boono gidditi qayinoona qemi qemona boono gaacheem xalle uchaachon danoch keya kindooch boono giiti gooro yaago tunon tiijjiteete. Ebi irito biiche mocho echon giddibe boono yagitaana wochon immeem kuxon boono muccono biriteete. Qoyita immechino yeshiyona 2013 maare natooche tiiji aachi woreton boono giijjitaana aacon daniyaane na'o boono tunoocheti tuna ebichi bedda aachi haddiyechon weye qoxaari gaacon baach boono qoccibeeto tunono gettiteete. Ebi irite gudona wochon danooch Bongi katame aachi gaace koore kechi wulleenon yibbaatiyooch wocha wocha no geddeti ereecho kaamiyaache. No televizhiine ado waammooch wulleenono tuneba bare ciinnim kuxina'ochi wochon yeshi giddemmone. Gooppiyoona liyo tawaane kotteyim yaabe qaarona shoyetikkona uchinne kaallicho giim gooppiye shabaaton beeggimona Kafe guude iiwe yaabona qannit shuraarike xoobo Bongi katamocha giite. Barbare gooppiye wushe yaawenon gaachon kuppiyo qaayimmo tuno eb xoobocha shalligichete. Ebich daakke sheqqobeet ebi shuraarike xoobo shidanona qeche baaton geddit Kafe guude ndeqejechino doono Indashaw Kabbad bo qoodona gooppiye mashon wushooch ikke kuxo baach tuniyaan beeta ubbiyona ibariyo qaayimmo tunon mallatetona. Iwaalli xawooch amona shalligaache itin deqejechino no ubbiyona no qollichona no kitaamite xallittinon taatona quye gooppiyon aalliyo qaayiye iton guudooche kotti desh xuggooch bedda maccooch digene yeche doyon imona shuraarike xoobon kuppiyona konjo immi shuunona wushiyo qaayimmo tunon shalligichiton. Kafi guude iiwe yaabe wulleno doono Aklilu Asafa bo qoodona Toophiyech gooppiye mashon aalliyooch nat natona shoyetikke daqqona barbare mooshoo beeggim kuxina'on qoodit shuraarike xoobo giimi toomooch daneheyitona. No showe Toophiya agite daqqona gooppiyona miixebeet shinna wodde showena'ochi daggooche ikke tunon malletet yaabe wulleno Kafi guude daqqona biyaaf gooppiye biyo woddi bekkeyaache tunebaan and wotta bekke arichaani hinnona wodde asheena'ochi toomooch miixon shakke toomooch bi danona ebin wushiyooch ubbiyona ibariyona konjo immi shuuno qaawihe itona. Biyaaf beshet awudde natina'on wodde beegetigaata gooppiyona yechebeet ash haddo 2500che tiiji 3000ch beddim ashone it wulleno. 2015 maare nato baa shuraarike xoobon gedda shuunooch geto tunemmo gaatona. 2015 bajete nati ciirooch aacha 3000 asho yecheta daawiye gaaco icheto tunon biritona. Gooppiye mashon wushona yeshet mooshenooch gudona qannit sanado giddeta xoobe qoodechino qoyitona shalligon tiijiteete. Xoobe qoodechina'o daggooche no yibbaatitina'o boono qoodoona boono dubbiye daqqoona goppiye mashoo andi gooroch ame daqqooch beeto gaata dabbemmon biriiteete. Shishoonde dubbiyoon illa andini goppiye mashe biiyon ciinnimmona, no beeti daqqoon ciinnimmona, nooch beeti ubbe xuggee no geto akke ebi biiyo malleteena'o bekke beetinoone, meeti maccena'o biiye beetinoone. Illa ebin xephoo tuniya anooche wodde shuraaro gedda beetoone. Ikkino macce shuraarikke shuunon shuunoone. Aroona yeshitena kitaamite xallittine toommooch shuunoone. Ebina wotta meeti shuunon shuunetonoone. Areno shuuneto hach wotta illa bekke beet biiye malleetoti neba biiye daawiye gaacho danooch wodde iiwe gooroch waa beet ashi haddoo ando kettene waa beeto. Arooche beshe kemikaalo wucoone. Kemikaalo illa gutte xaa'ooche bi wuce beeto, ikkino kexooche kexooche wuce beet kemikaaloone. Guttino shunne shijja beete xaachi xaa'ooch bari'i wucoone. Ebino ciinnimmona meeti xuggeena'on wucitonoone. Arooche beshe aaraa ikke xuggooch beeti kexina'on muloona ubbin kexooche kexooche gudda wuco noyitinoone beeto. Illa noochi yamoochena aro uuchume dambe maccoon kemikaalon no wucoona ebi goppiye biiyooche quyeete ii beet shuunoone no shuuneto. Addi dubbiyo illa no guudooch beeti goppiye biiyo beete geta yecheti xugge dubbiyena'ooche ikkoone. Aaraa keejje xuggeena'o beet, yaash mittena'o daggooche aaraa keejje xuggeena'ochi goppiye biiyo beete geta gibenehe. Andi barbarena'och gaammini bebbi hammito ne gaatona, andi beet daqqoona oogichi keqqichimmone geta daamo hakkiyaache, woddena'ochi kobereeti goppiye biiyechina'ochi haddoo no ciinnammona no dubbiyo woddii aaf xuqqi hammito ne geto hakkiyaache. Barbare wushiye shuunena kuppita dabbi beetina'o tunon biriit xoobe qoodechina'o maccoo agoberoona barbare wushiye gommina'on taatona gaacha beddiye iteete. Illa goppiye biiyon wushiyo no hakkiyemmo indittinoona macce digenoon. Macco tutoon aabich bi gaachemmo gaata, bi bekki beet malleteena'on bi beggimmona waarech daawo aabich bi daamemmo gaata. Beshe beet wocheena'on yaw shuune toommooch bi yechi gaata ne getona ebina yeshiya ana besheti guttuma aaraa keemooche doommi no magi qoodiyaano ikkike echeti agobere no wee tuto gette beto beete. Aroon bedda daakka qoodona guudooche nooch icheti andiroona icheti tutoon woddii goppiyo xuqqi bee xaa'ooch qoodona wodde shuunono shuunet mooyina'o beeteete. Aro besheta kemikaalo guudo nooch immito beete, Kooshi gette bee xuggooch, Dulla, Deecha Woggen gette bee xuggooch, Kellis gette bee xuggooch wuce shuuno shuunet mooyo beete. Aroocheti ina andi wodde dubbiyena'och haddoo daakkito tune beetena nooch beet qihoona woddii wodde haddoo daamit mooyo addune tunebaani beete gatone angeshe xaa'e tune gaata, aaf bi aaf bi bekke ariyaan xaa'ena'och bi hammi beet qoodooch ando kuppe shuuno qaawiye gatone. Meeti kaalloon shallige shappoo beete, ariye shappoo beeto amoochiye. Biiye ikke ti'inooche shitte iiwi adooch wommi irto beete. Guttinoochena illa biiyon wushemmone getena wee shunne biiyecho waane woddo waan meni biiyo beshi beet mooyon bi beshiyaachemmoch quyecho ikkoo ke agoberon. Ebi agoberon taatona gaacho waan beet shappe shalligeena'o beeteete. Ebichi doomoocho gamno shuunaano beto andino. Maccoon digeno yechiyoona, maccoon shuraarikkoona, macco bi koce koce daqqoona agobere gaache toommooch kuppe macco daame besh taatona macco gaachemmoch bi tuniyemmoch. Arooch no hamma beet, hamane beet. Aafi guude Biltsiginne Parti dege taate ceekkechino genne Tsiyoon Taayi bi qoodoona goppiye biiyoon wushiyooch iiwe poolisin dabboona deshi bedda kindoona shemme shuuno ebo mono maccena'och degene yechi doyoon immoona shuraarikke xooboon kuppiyoona wushe shuunon konjo immi shuuno qaawiye itone. Goppiye biiye wushe atton beggimmona bidan bedo taate iiwe gooroch tunemmo gaatona bee xaa'ooch beetoona sheraali shuraare hinno beet qoodooch ubbiyoona ebi shuraaron gogoona wusheya beddimmo tunon malletetone. Yeshe taanoona katine gooro hach daakki bee waati goppiye mashoonneechoch kitaamite miidiyena'ochi qoodo gamno tunon Qabaa Gime Tophiye maccena'ochi woraafe iiwe biiro arichite. Biiro woraafooch dane beet barbare miidiyena'ona tunoona aaraa gutte noonena'on digene yechi hanoon doyon imma beetaaye aabichi daakke shaqqoobete taamen bayyan dabbemmon giddemmone. Woraafe iiwe biire hilleenoona pirogiraameena'ochi gatte wulleeno doono Hayile Zawudi goppiye mashoonneechoch ubbichi yeshe shuuno qaawimmo tune taana miidiye gooreena'o waane woddo quyeehe itone. Ebi tunetooch Kafi Televizhiin daakka woraafooch dane beeti miidiye gooreena'o iiwe bereega'ochi tunoona tookki shuunemmocho echetone. Ariyoon xepho tuniitona ikke baddi ga'yaani qihoon maccowaan shakkiyo indo tunetooch miidiye qoppechina'ona boyyo qaawiyono doono Hayile gettitone. Mashoon beqqimmona andi gooroch ame daqqooch beeto gaata miidiye qoppechina'och biriit woraafe iiwe biire hilleenoona biiyoon wushoona iiwoon ume gatte wulleeno doktor Indaale Saahile bi qoodoona Maccoo biye hinnoon dignona wushoona tunoo qayi gaata dabiyo hakke beeta. Moyine on qallawochetuna gooppiyo gaminnibe womona wodde miixo shakkiye toommoch danoon biriitone. Doktor Indaale shiyoona gooppiye attee irto andin gooroch shoye daqqoona aalloone ichi gooppiye atteena'o taatee hospitaalena'oyena qelli dawe kexocha aaxxe gatiyona keche beeto tuno gaabbimmone iitone. Ebommi maccayona'o waane tiibeeti qayinena'on kaatto yechiyo akkiyemmo wotta miidiyena'o kuphe shuune gaata tunono biriitone. Doktor Indaale shiyoona gooppiye mashoonneechoch gawukebeeti tuniyani baqoon miidiyena'o kuphe shuunoona wokkiyo qaawimmo tunono shalligichitone. Xoobon qoodeti qoppechina'o bono immiti qoyitona waammoch bono gabaatiyemmi shuunena'ochi tiijjim harchiyo tunono gettiteete. Bono waatooch bono wottemona bono waane quyebeeton hallocho qaaroon giiteete. Harichoo waamme gooreena'och gabaatiyem shuunena'och naayinona taate shuunechina'och tiijjitone getona Gimbe dubbiye inde taate ceekkechino doono Axinaafu Geetaach gettitone. Dubbiyoch dabbe awudde qeminoch showeechona goore moshe toommoch ichebe yagit harichoo toocoon danete. Dubbiye taate rane moshoche bi danet hanon taammene bayyan dabbe mommon giddiyemmona. Eb harchiyo andin gooroch wodde xaa'ena'och tooce betotonommona Kafi guudo Gimbi dubbiyocho dabbe awudde qemina'och ichete. Dubbiye taate inde ceekkechi doono Axinaafu Geetaachi harchiye ciirocha bo gettommon. Eb harchiyo quye tommona yechet gaboommona bi toociyoon gettitone. Kiinona tookki ino yeshet moon wodde moon tiijjena. Nooch qaaye beeto, Tophiyech qaaye beeto, no showech qaaye beeti kiino, woyina no showech qaaye beeti kiinon xaqqu tuniti shalligeena'o amameena'one immi ogogeteppena'o tiita guboona mashaame raqqobbe beddetinnone beeto. Doono Axinaafi yeshiyona harchiyo indittinona awudde shimbeeno toommoch koonjito tunono biriitone. Ebino showeena goore moosheno toommoch goge mashaamoch shakkeeto tunono gettitone. Hini harchiyoche timo tunona timona ciirocha goge mashaamocho bedde shalligoamone. Shuunooch no wottemmona bareena oye beshitiinnona naayittine heenon keyo qaayimmo tuno meetona tiita gogee mashaamonno beddetinnone beeto aro. Eb harchiye illooch naayina'ona taate shuunechina'o waane waammoch gabaatiyemmi shuunen otoommocho qanno qaawimmo tunono shalligichitone. Gaannon danona yesho goorona no shuune qoco goge shalligeena'o umaarete sivile serviso immona gaace imon beqqimmona yesheti shalligeena'ona. Diggittine yibenoon ikkochiti harchiye shimbeeno toommocho taate shuunechina'o goge shalligo yeshon biriitino wotta dubbiye inde qejjech doono Tibibbiru Asaffinem. Showe daqqoona Bilxiginne partina ichebeti harichiyo dambe oge yaabechocheti inadech bedda hakinditone getone. No dubbiyoch ando hini awudde dabbit qemoch peblik woy taate shuunechino naayinochi harichiyooni immeto noone. Ebinno immemmona wotta taate shuunechina'o hiniche boonoshi daneti ariyo ikkinocha gaacechone taate shuunecho maccoch gaaco immi beetone. Eb gaace immi hinnoon uumiyo qaawihe ibeeti shalligoochete. Ebiyeno shalligoono tuneba shuune daachona ikkittinoni halliti harichiyone ibeeti gibenoone noichito betone. Bulliyona biqilqilloona bi waane quyeeton halloch mashaamoch shakkeeti harchiyo tunon doono Tibibbiru Asaffi gettitone. Harchiyon qoodeetina'o boono immit qoyitoona harchiyoche gaacim doyoon bo danono gettiteete. Naayochommo no tuneba ikke shuwashochommon boono waane quyeeton halloch shorikkimmi harchiye xoobo tunono biriitete. Ogeetonni hojjechano rabbechano tana hojjechano giddetane no damba dabbi beeto yaagisuun shayete haanoon yaabune tuna tokka Taaddisu Mangash yaago gaddat no haaroche besheem qanneneto dabbi moco saalliton qallaame gorqa.